Adiu, m'apèli Matilda, ai 18 ans e ara anem dintrar dins la basa militara de Mont-de-Marsan. E jo que m'apèli Pèire Arnaut e qu'ai 18 ans tanben, que s'aprestam a visitar ua basa militara. Adishatz. Adishatz a vosatis. Adishatz. Pèire Arnaut. Matilda. T'as passat davant. Mercés. Mercés. Bon, ben, qu'ei lo prumèr còp qui rentri dens ua basa militara. E ieu tanben, es plan impressionant. Qu'èm, ben, qu'èm arribats, enfin. Es plan, plan, plan gran. Bon, gran escadença d'estar aquiu. Qu'ei çò qu'ei lo vòste ròtle aquiu dens aquera basa? Que soi a la delegacion militara departamentau interarmada e lo mèste d'aquera delegacion, lo delegat, qu'ei lo colonèl comandant ací, aquesti basa. D'acòrd. Jo que soi de l'armada de tèrra. D'acòrd. E que trabalhi sus aquesti basa. Jo que soi ensenhant, que soi professor de latin e de grèc. E es pas tròp complicat de combinar los dus? Que soi tostemps arribat, qu'ai hèit les escòlas, los concors militaris pendent les vacanças. Ací qu'ei ua basa de combat. C'est-à-dire, los avions que deven estar prèsts a partir e anar combatre, ben, on an besonh d'eths. E ben, i a quauques país en lo monde, dont la França, que son capables de saber qué i a en haut. D'acòrd. E se lo qu'ei en haut ne deu pas estar, qu'ac saben d'abòrd, e i a avions que van partir d'aciu entà véder qué. D'acòrd. E se pas que cau, e ben, qu'o van har pausar, o, bon, o mei, o fóter a tèrra se realament grave, aquò n'arriba pas sovent. D'acòrd, aquiu qu'avem un beròi exemple de çò per qué èm vienuts. Donc, ben, que son los avions qui despeguen principalament d'aquera basa, donc ei pro impressionant. E sabes quant i a de femnas aquí que trabalhan sus la basa? L'armada de l'èr, qu'ei de las nòstras armadas, qu'ei l'armada on i a lo mei de hemnas. Ua hemna entà quate òmis, a peu près. E au nivèu de las pilòtas? Alors, pilòtas que n'i a, mès hòrt chic. D'acòrd. N'i a hòrt chic e n'i a tostemps, d'abòrd n'i avè pas nada, adara que n'i a, ne sèi pas quant n'i a au just, mès quauques uns. E question bèstia, mès qu'ei çò qu'ei com avion? Aquò qu'ei lo Rafale. Abans qu'avèm, que n'am enqüèra un chic, qu'avèm lo Mirage. E lo Rafale, sèi pas se n'as entenut parlar, mès a partir de quauques avions au monde, n'i a pas hòrt. Que pòden har a peu près tot. E sabes quant còsta un avion atau? Qu'ac sèi, bon, a peu près, entre 100 e 150 milions, suivant las opcions. D'acòrd. Qu'ei com ua voitura. D'acòrd. Suivant çò que prenen, suivant çò que prenen, que pòt costar mei car. Los pilòts qu'arriban aciu, que son dejà formats, que son pilòts de combat, que saben servir de l'utís, qu'an formacion ací sus aquesti basa entau radar, entà la deteccion. Qu'i a aciu l'escòla, n'i a pas que, eh? L'escòla de formacion de tots los que son dens les tors de contròle. E sus aquela basa, los militars son sonque francés o pòdon venir d'autres país? Ací qu'ei ua basa de l'armada francesa, que son francés. Qu'arriba que n'i a aussi estrangièrs que vienen entà formar. Que vedem dus lions, qu'ei çò que hè aquiu? Aquò qu'ei l'escusson de l'escadron de caça Normandie-Niemen. D'acòrd. Normandie-Niemen, qu'ei un escadron de caça istoric, pr'amor qu'ei l'escadron de caçaires mei decorat de de França, de l'armada de l'aire de França, exactament. E donc aqueles pilòtes francés qui avèn causit de resistir, la resisténcia, FFL, las Fòrças Francesas Libres, que mian de 42 a 45 lo combat, au miei de l'armada de l'aire sovietica a l'epòca. E quan combaton los Alemands a la broa deu fluvi Niemen, Staline que balhè, qu'ajustè au nom de Normandie lo nom deu fluvi Niemen. Donc aquò que vadó l'escadron Normandie-Niemen, qu'es adara sus la basa aeriana deu Mont. E uei enqüèra l'armada de l'aire que recruta o justament qu'estagna drin? Non, non, que recruta. Que recruta hèra? Qu'a besonh de monde, de tecnicians, de monde formats. Per un pilòt que cau comptar 50 personaus qui l'enrodeian. D'acòrd. Tecnicians, cartografes, lingüistas, mecanicians, e donc que recrutan, solide, que recrutan mei a mei. Perqué ètz vadut reservista? Jo que soi gessit deu servici militari obligatòri, que soi çò qu'apèran un personau deu contingent, disem, contingent, e donc hesoi lo mei servici militari dens l'aviacion, l'armada de l'aire, e adarron que seguii en m'engatjar dens la resèrva. D'acòrd. E soi reservista despuish 25 ans, adara. Ah, que hè un moment. Motivacion de servir, servir lo mei país en dehòra deu, après la fin deu servici militari. Venèm de visitar la partida de los avions. E ara anem anar al musèu. Musèu de la basa. Visiblament i a un musèu, que vam véder. Qu'es çò qui fai aquí, un musèu, mès un musèu de qué? Lavetz, pendent la Permèra Guèrra, los avions qu'èran de l'armada de tèrra. D'acòrd. Non, l'armada de l'aire n'a pas existat sonque en 1934. En 1939, l'escòla de l'aire qu'arriba au Mont. Pr'amor los Alemands qu'an avançat, qu'arriba au Mont, e a partir d'aciu que i a la basa deu Mont. La basa deu Mont qu'ei hèita peus Alemands. Bon, aquò ne n'am pas parlat briga, que vos en parli just un chic. Aquò qu'ei la bomba, la famosa bomba, bomba, aquera i a pas res de, eh? Ací qu'am lo nas de l'avion, dab lo sièti que pòt ejectar. D'acòrd. Que cau d'abòrd tirar çò qu'a suu cap aquí, lo cockpit. Bon. E arron que cau que lo sièti que parti pro viste e pro haut entà poder obrir lo parachute. Mès adara que pòden har ejectà's dempuish la tèrra. Que monta pro haut entà poder obrir lo parachute. Aquò qu'ei hicat au cuu d'un grand avion, ben, un citèrna, finalament, e aquò qu'ei lo nas de l'avion que se hica aquí dehens e que hè lo plen tot en volant. N'ei pas dangerós? Si, non, qu'ei pas dangerós, qu'ei precís. A l'origina, aquesta unitat que s'aperava Infanteria de l'Aire, donc son patrolhas dinamicas, jorn e nueit, a l'entorn de la basa. Patrolhas qui viran e arreviran e qui passan, qui traucan tots los endrets e bastiments de la basa aeriana. Mercés a vos dus d'aquera visita, qu'ei aquò qui m'a impressionat lo mei, qu'ei la talha de la basa, qu'ei gigant, qu'ei com ua petita vila. Ai plan apreciat de veire los avions, aviá pas jamai vist aquò. Bon, me da plaser. Se vos a plasut, tant mièlh. Mercés hèra. Que vam deishar a las vòstas activitats. Adishatz. Bona jornada.